Meih mbuo yiem longx nyei saah? Ih zanc nziouv nyei yaac yie yangh diuc jauv cuotv qaqv. Mv baac yie la'guaih gorngv diqv dien weic zuqc yie gorngv-baeqc meih mbuo, yie mv cuotv qaqv camv, yie kungx yangh diuc jauv hnangv. Mv baac ih hnoi yie caux meih mbuo oix gorngv waac taux buo nyungc. Da'yietv nyungc se a'hnoi maaih haaix dauh yiem comment section gorngv mbuox yie, when you read the dictionary about nyah, you sound funny. Mv baac yie mv hiuv duqv hnangv haaix nor faan you sound funny benx Mienh waac. Maaih haaix dauh haih tengx yie faan naaiv ih ziex joux waac? Tov tengx yie oc. You sound funny hnangv haaix nor faan benx Mienh waac? Liuz aqv, i nyungc se a'hnoi yiem comment section aengx maaih haaix dauh gorngv mbuox yie, ih zanc meih nyei mbuox mv zeiz heuc Eric Von Greif, meih nyei mbuox heuc Calvin Seagrave. Meih mbuox hnangv haaix nor hnamv? Yie oix nyei. Buo nyungc se ih hnoi yie caux meih mbuo oix gorngv waac taux ganh joux waac. Dongh naaiv se ganh particle word. Dongh naaiv particle word se na'maah. Weic zuqc hnangv nyei, yie mv hiuv duqv hnangv haaix nor longc na'maah longx nyei. Tov tengx yie oc. Ih zanc yie oix doqc yiem zaah nzangc sou na'maah nyei eix leiz. Laengz zingh camv oc. Duqv nyei, ih zanc yie oix doqc meih mbuo muangx na'maah nyei eix leiz yiem zaah nzangc sou. Yie mv hiuv duqv hnangv haaix nor longc na'maah longx nyei. Tov tengx yie hiuv duqv hnangv haaix nor longc naaiv joux waac gauh longx nyei. Aengx tov gorngv mbuox yie hnangv haaix nor meih mbuo longc naaiv joux waac. Mv baac na'maah nyei eix leiz se hnangv naaic. Na'maah. The word sometime conveys a sense of irritation or amazement that the hearer did not know, remember, or realize the point being made. Aa, maiv gaengh, se dorh nda'maauh jauv mingh zangv heix aqv, na'maah. Hey, I have no objection. Just take the wildcat and have it dance. La'guaih gorngv nyei waac. Okay. Person A, zuqc longc haaix nyungc zouc? La'guaih zouc na'maah. Person A, what kind of chopsticks do you want to use? Person B, just ordinary chopsticks. Why did you even ask? Hungh diex gorngv, O, longx aqv. Da'faanh ninh laengz bun yie longc ninh nyei auv nor, se mv zuqc zoux aqv, na'maah. The king said, Oh, that's good. As long as he has promised to let me have his wife, that means I don't have to do what I was planning to do to him. Hnangv nor bieqc naaiv, na'maah. This is how to get in here. Ninh auv dau ninh, Hnangv meih mv hiuv duqv naaic? Jiem maeqv, dongh naaic, na'maah. His wife replied, It's like you didn't know to ask. Gold, that's what it is. O, hnangv nor, na'maah. Yes, that's exactly right. Yie laengz zingh fungx mingh bun meih, na'maah. I promised that I would send it to you. Of course I will. Yie qiex jiez daaih, yie cingx daaih mborqv meih, na'maah. I get angry because of everything you had done, so sure I hit you. Yie mv hiuv duqv hnangv haaix nor gorngv na'maah, na'maah. Tov tengx yie zorc yie gorngv waac, weic zuqc yie gorngv dorngc camv. Tov gorngv mbuox yie hnangv haaix nor meih mbuo longc naaiv joux waac, na'maah. Laengz zingh camv oc.